Atwa bɛwua Nzema Kɔtɔkɔ. F. Kenya, yɛda wɔ ase. Nyamenle ɛva wɔ ɛkɛla ɛzie boɛ ɛmaa yɛ. Yoo, F. Kenya se, maanle maanle ɛlɛkɔ agyakyi yɛ, ɛhye ati, Ɛzoa Nzema bɛdwazo. Ɛzoa Nzema, bɛmaa yɛdwazo. Na maanle maanle ɛlɛkɔ agyakyi yɛ. Bɛmaa yɛnlea mɔɔ ɔlɛkɔ zo wɔ Nzema maanle ne anu. Egyima yɛnnyia bie yɛnyɛ. Arelemgbunli ɛlɛsɛkye Nzema maanle ne. Amanhene bie mɔ ɛlɛsɛkye Nzema maanle ne. Ɛhye amuala mɔɔ ɔlɛkɔ zo la yɛngulo, noko akee. Nwolɛ agyakɛ boni yɛɛ yɛlɛtu a? Nzandelɛ maanle nu, anzɛɛ Nvande maanle nu, ɛdɛnla ɛdwenle ɛnwu kɛ mɔɔ ɔlɛkɔ zo wɔ bɛ maanle nu la, ɔngɔ ye boɛ, ɛhye ati bɛdwazo bɛdia, bɛamboda awie, bɛyɛ ye anzondwolɛ nu. Ɔlua zo bɛ mgbanyinli ne mɔ bɛanwu ye kɛ menli ne amgba bɛ bolɛ ɛlɛte. Bɛmaa yɛnlea o, Akra nee Elibo, Nzema yɛwɔ avinli, noko akee, Nzandelɛ nee Nvande nee aneɛ mɔɔ ɛha la amuala kɔsɔɔti ɛhola ɛdwazo bɛdia, bɛha mɔɔ ɛlɛgyegye bɛ la, bɛhile arane. Elibo ɛdwazo, ɔsiane ti a le kɛ mɔɔ ɔlɛkɔ zo wɔ Elibo la, ɛnea a ɔyɛ ɛvɛlɛ. Bɛdwazo bɛdia. Yɛande kɛ bɛhu awie, anzɛɛ bɛboda awie. Na Nzema mɔɔ wɔ avinli, mɔɔ Nzema amuala yɛnwo azo biala la, boni yɛɛ asi adenle, ɛhye ati yɛngola dwazo? Yɛndendɛ, yɛmaa arane nwu ye kɛ mɔɔ ɔlɛkɔ zo wɔ Nzema la yɛngulo a. Nea gyima mɔɔ bɛbuke wɔ Nzema azɛlɛ zo yɛnnyia bie yɛnyɛ. Amanhene nee arelemgbunli ekyi bie yɛɛ bɛnyia debie nu bɛdi a. Nzema youth, bɛnnyia gyima bie bɛnyɛ. Ninyɛne dɔɔnwo ne ala ɛlɛkɔ zo mɔɔ ɔlɛko yeatia yɛ Awulae tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la. Yɛdendɛ dedee yɛngola yɛndwazo. Boni yɛɛ ɛsi yɛ adenle a? Bɛnlea Elibo, debie ewu titili mɔɔ ti a maa bɛdwazo bɛdia la, bɛdo border ne anu o. Noko akee ɛwɔ sua ne azo a, ɛka ɛnwu ye la, ɛnee mgbanyima mɔ ɛlɛse bɛahɔ border ne azo. Ɛbadwenle kɛ border ne ɛbukelɛ ti yɛɛ bɛlɛlua ne ha, anee bɛlɛkɔ bɛalɔdu awule nee nwole. Ɛka ɛde la, anee ambulance ɛlɛsu twee, twee, twee yeapɛ nu a. Ɛbadwenle kɛ awie ɛlɛwu, ɛhye ati a ɔlɛkɔ a. Anee bɛkɔ bɛalɔdu awule nee nwole nee ninyɛne bɛadɔne bɛamaa menli. Ɛhye ati mgbanyinli ekyi ne, bɛmɔ bɛ deɛ ne, mekɛ biala bɛ sa kɔ bɛ nloa. Na ehyiama mɔɔ wɔ Elibo ne ɛkɛ ne la ɛ? Ehyiama mɔɔ wɔ Elibo azɛlɛ ne azo la ɛ? Mbɛladane mɔɔ bɛtɔne bɛ ninyɛne na bɛ sa ahɔ bɛ nloa, na bɛanyia bie bɛanlea bɛ mra sukulu la, bɛngɔ na bɛara. Ɔlua zo ɔmaa ɛnɛ agyalɛ dɔɔnwo ne ala ɛlɛsɛkye. Menli dɔɔnwo ne ala bɛ agyalɛ ɛlɛfi bɛ sa. Ɔsiane ti a kɛ bɛ hu mɔ ngɔ na bɛara, bɛdabɛ noko a bɛngola bɛndɔne debie. Nwane yɛɛ ɔba yeadɔ a? Ɛhye ati bɛnwu ye kɛ mɔɔ ɔlɛkɔ zo la, saa bɛandwazo bɛandu nwolɛ agyakɛ a, ɔbayɛ ɛvɛlɛ dɔɔnwo yeamaa bɛ, bɛdwazo. Na yɛmɔ Nzema kenlenzu yɛɛ yɛmɔ yɛdwazo a? Ghana Gas, Nzema mgbavolɛ nee mbɛlɛra ɛnnyia gyima bie ɛnyɛ. Egyima mɔɔ wɔ Sanzule la, bɛnnyia bie bɛnyɛ. Egyima dɔɔnwo ne mɔɔ bɛrabuke wɔ Nzema azɛlɛ ne azo la, Nzema mgbavolɛ nee mbɛlɛra ɛnnyia bie ɛnyɛ. Eza bieko mɔɔ ɔdoa ye la, yemɔ a le yɛ tumivolɛ Awulae Kaku Aka, mɔɔ Nzema amanhene nee arelemgbunli bie mɔ ɛlɛfa yeava adenle mɔɔ ɔnsɛ kɛ bɛfa ye bɛfa nu a la. Ɛhye amuala kɔsɔɔti wɔ ɛkɛ, mɔti saa yɛdwazo na yɛkɛlɛ ɔ muala kɔsɔɔti na yɛlɛ ye sa nu na yɛlɛtia a, yɛku awie o, yɛboda awie o, yɛmboda awie. Nzema bɛmaa yɛdwazo. Kɛzi mɔɔ F. Kenya ɛva ɛha la, bɛmaa yɛdwazo na yɛla yɛhyɛ. Nzema ɛmaa sulosulo ɛhome yɛ nwo zo. Ɛhye ati ɔlɛyɛ debie biala a, yɛɛ bɛbayɛ me zɛ, yɛɛ hyemaa, yɛɛ yeka, ɛhye ati ɛmaa Nzema yɛlɛka ye zɛhae ala. Mebazɛlɛ, bɛmaa yɛdwazo, na yɛheha yɛ nwo, na mɔɔ ɔlɛkɔ zo wɔ Nzema la, ɔyɛ abodelɛ. Ɔyɛ abodelɛ. Bɛmaa yɛmaa arane ɛnwu ye kɛ, ninyɛne mɔɔ ɔlɛkɔ zo wɔ Nzema la, yɛngulo. Menlie menli kɛ Elibo amra, bɛhɛlɛ letter ɛvolɛ ko bɛhɔmaa arane yɛɛ bɛdwazo mɔɔ bɛlɛtia. Bɛhɔ bɛlie permission. Permission yɛɛ bɛlie mɔɔ bɛhola bɛdwazo a. Mɔti zɔhane permission ne Nzema yɛngola yɛnlie bie, yɛdayɛ yɛndwazo. Saa yɛdwazo yɛdi a, yɛmaa arane ɛde yɛ nganeɛ a, anrɛɛ adenle mɔɔ bɛlɛfa yɛ tumivolɛ Awulae Kaku Aka bɛava nuhua la, anrɛɛ menli, menli kɛ bɛbahola bɛava ye bɛava nuhua. Noko akee yɛka dedee a, ɛnee yɛde kɛ Nzema, bɛmaa yɛdwazo na yɛla bie yɛhyɛ. Akɔlɛ ne bɔle kokolokoo la, yɛande ɔ? Ewiade amra amuala kɔsɔɔti ɛde kɛ akɔlɛ bɔ bɛdwazo, bɛlɛko bɛtia ninyɛne mɔɔ ɔlɛkɔ zo wɔ bɛ sua zo la. Na yɛmɔ yɛ ɛdeɛ kenle nzu, Nzema zo, Nzema Kɔtɔkɔ? Kenle nzu yɛɛ yɛbagyakyi yɛ ɛdendɛlɛ, na yɛaye sulosulo yɛavi yɛ nwo zo, na yɛahola yɛadwazo, yɛamaa arane ade yɛ ne a? Permission mgbane o, mɔɔ yɛkalie la, yɛngola yɛkɔdie. Elubo, ɛte kɛ ambulance ɛlɛsu twee yeahɔ bɔda ne azo nɔhane a, ɛnee ɔka lɔdu ewule nee nwole. Na yɛakyɛkɛ, na fɛlɛ yɛava yɛaze, yɛadɔne. Ɛhye amuala kɔsɔɔti nwo a, na mgbanyima mɔ, bie mɔ, yɛayɛ zɔhane adeɛ ne a. Ɛhye ati a bɛdɛnla bɛnwu ye kɛ, noko mɔɔ ɔkɛ la, saa bɛandwazo a, menli mɔɔ bahɔ zo bayɛ, na ɛhɔne bahu bɛ. Bɛ agyalɛ bazɛkye, bɛ mra sukulu bazɛkye, ɛhye ati yɛɛ bɛdwazo a. Na yɛmɔ Nzema mɔɔ ɛlɛgyegye yɛ la ati yɛdayɛ yɛngola yɛndwazo ɔ? Yɛmaa bɛnwu ye kɛ, yɛ tumivolɛ ne, mɔɔ bɛngulo kɛ bɛmaa ɔkɔ house la. Ɛhye ati yɛdwazo. Yɛngola yɛndwazo yɛmaa arane nwu ye kɛ, egyima mɔɔ ɔwɔ ɛke mɔɔ bɛdo ye Ghana Gas la, yɛngulo. Na yɛse bɛva Nzema Gas yɛɛ bɛva bɛdo zolɛ a, na bɛva Nzema mbɛlɛra nee Nzema mgbavolɛ nu a, yɛngola yɛnyɛ ɔ? Yɛngola yɛndwazo yɛmaa arane nwu ye kɛ, yɛ ndenle mɔ ɛwie sɛkye, mɔti bɛyɛ bɛmaa yɛ ɔ? Yɛngola yɛndwazo yɛmaa arane nwu ye kɛ, yɛ kɛnlaneɛ mɔɔ gyigyi la amuala kɔsɔɔti ɛzɛkye, na awozinli ɛlɛfa yɛ ɔ? Ɛhye amuala kɔsɔɔti ne ati yɛngola yɛngɔnlie permission yɛnyɛ ɔ? Nzɔne ati a Nzema yɛmaa sulosulo ne ɛli yɛ nwo zo zɔhane, dedee Nzema ne ɛlɛsɛkye zɔhane a? Saa yɛhule yɛdwazo a, anrɛɛ amaneɛ nee atetee mɔɔ arelemgbunli nee amaanhyenle nee arane muala ne bɛlɛfa tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa bɛava zolɛ la, anrɛɛ bɛnrɛhola bɛnrɛva ye bɛnrɛva zo. Ɔsiane ti a le kɛ ɔdaye ɔlɛ Nzema ne a. Anrɛɛ bɛnlɛ adenle bɛlɛyɛ debie, Ɔsagyefo Dr. Kwame Nkrumah anwo debie a, bɛdabɛ mɔ bɛadɛnla aze bɛapelane na bɛaha kɛ, tumivolɛ Awulae Kaku Aka kulo kɛ ɔba deɛ ne abo, anzɛɛ ɔfa ɔ nwo ɔwula nu a, ɔdi kɛ ɔtua debie ansa na mɔɔ ɔlɛ ye azɛlɛ la. Na saa yɛdwazo yɛdi a, bɛnwu ye kɛ ɔdaye ɔlɛ Nzema ne ati a, anrɛɛ debie biala mɔɔ bɛbapelane kɛ bɛyɛ la, bɛbanwu ye ansa na deɛ ne bayɛ. Noko akee, yɛka dedee yɛde kɛ, ɛhye ati yeamaa bɛdwazo mɔɔ bɛlɛka zɔhane edwɛkɛ ne kɛ, kyesɛ kɛ tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la ava debie arɛlɛ bɛ ansa na deɛ ne mɔɔ bɛlɛyɛ la, yeava ɔ nwo yealie nuhua. Na ɔ muala kɔsɔɔti ɔvi nzɔne? Ɔvi yɛdayɛ. Ɔvi yɛdayɛ. Bɛmaa yɛheha yɛ nwo yɛdwazo. Na aleɛ ɛlɛkye yɛadwo la, ɛnee ninyɛne dɔɔnwo ne ala ɛlɛsɛkye. Anyima mekɛyɛ, anyima mekɛyɛ ne, ɔsɛkye debie. Bɛmaa yɛdwazo yɛdayɛ yɛdendɛ. Yɛmaa bɛnwu ye kɛ, mɔɔ lɛ Nzema ne la, yemɔ a le tumivolɛ Awulae Kaku Aka. Bɛmaa yɛheha yɛ nwo, na menli mɔɔ bɛdwazo mɔɔ bɛlɛko bɛalie bɛ maanle ne la, bɛnle kpalɛ bɛndɛla yɛ. Bɛmaa yɛdayɛ noko yɛdwazo. Kɛkala mɔɔ yɛwɔ nu la, ɔle yɛ Nzema yɛ mekɛ. Bɛmaa yɛdwazo yɛheha yɛ nwo, na arane noko ɔbu Nzema. Na Nzema yɛɛ agyapadeɛ wɔ mɔɔ bɛlɛfa bɛayɛ nzɔne bɛaziezie bɛ sua zo a. Meda sonla ko biala ase. Bɛ diema Queen Elizabeth yɛɛ bɛde ɔ ne la, nrɛlɛbɛ yɛlɛtendɛ la. Ɛdawɔ mɔɔ ɛ sa baha video ɛhye la, bɔ mɔdenle send maa ɛ gɔnwo, na ɛ gɔnwo ɛsend ɛmaa ɔ gɔnwo, kɛ bɛmaa yɛ muala kɔsɔɔti yɛdwazo, na ewiade amra amuala kɔsɔɔti ɛdwazo, Nzema yɛla yɛhyɛ. Mɔti bɛmaa yɛdayɛ noko yɛdwazo, na yɛho yɛlie yɛ Nzema azɛlɛ ne yɛdo ɛkɛ, na agyapadeɛ mɔɔ wɔ zo la, angɔyɛ anyɛ nyɛvolɛ ɛdeɛ. Kenle fofolɛ, bɛbade ɛ diema Queen Elizabeth ane. Na mebazɛlɛ wɔ kɛ ɛ diema, bɛhɛlɛ subscribe wɔ ɛkɛ, bɔ zo, na dɔne nretee bie ɔdaye ɔbara. Saa ɛbɔ zo a, mekɛ biala, debie biala mɔɔ mekɛyɛ la, ɛ sa baha ye, na wɔadie, anzɛɛ wɔanlea bie, na wɔava edwɛkɛ kpalɛ mɔɔ wɔ nuhua la wɔabɔ wɔ ɛbɛla. Nyamenle yila sonla ko biala kɛ ɛbayɛ zɔhane ala la.